Dọmọ sa. Kọ, madam. Emwi aye? Osa wẹse. Kpọ Osa. Kọ, madam. Wa tọ mwẹ vbe orhunmwu, wẹ kọ ye yi mẹ o. Ẹ o, ya yi wẹ obọ. Akhẹ bọ Osa guẹ rọ. Uwẹse, baba. Mọ rẹ dẹrriọ nẹ. I na wẹ, amọ ovbi mwẹ khui. Nẹ, ne u gu mwẹ ru emwi yọ nian, isẹ ai. Oh, ẹ oghe, madam, odẹ ebibi ghi ni khin, madam. A rre agbọn, ẹre a da agbọn, a rhie gie Osanobua. Agbọn ebibi ẹre ni khin, mẹ i rre odọ ẹre, madam. Osanobua tie mwẹ nẹ. Ke ne ọ wa tie mwẹ nẹ, zẹ na ke wa khuorhiọn yi ghẹ. Osa tie ọmwa na khuorhiọn, u do rre bu Osanobua. Ẹghẹ ni khuorhiọn mẹ ke na rhie emwi fun egbe. Ọ wa nọ, madam. Ẹmwata. Rhie da agbọn ẹre Osa, madam. Etu Osanobua, owẹ ni, Osanobua, ọ bẹ fẹn, egbe gha ye odọ ni, ma. Vbene ẹmwata. Ẹ, kabọ, kabọ. Very, very sorry, madam. Ẹ, vbene uwa te wẹ ne imẹ ya gualọ rre, ẹ i te rhie rre, ọ sẹ ọmọ na i miẹn mwẹ kẹdẹrẹ, a dẹ ne i ru ẹmwẹ igho, ọ lọghọ gbe, ba imẹ igho na, I na te wẹ ne I do a di do wẹ ne I ya ne uwẹ ne I ru. Okay, iye. But vbene imẹ igho na nia, ma, ọ vbe wu ghi ye obọ, ghi rre ọnu a i ru mẹ. Okay, okay, ede wẹ ne uwa rhie igho na ya, ne I ya wẹ unu ẹvbẹ, ne I ya fẹn. I te ta, ẹ ne ọ sẹ a ni khin. Igho ne uwẹ ne I ya gualọ, uwẹ ne I ya gualọ 60,000 rre. Ẹ i gualọ khian kẹdẹrẹ a dee, rhunmwuda igho, emwi igho ọ ghi lọghọ gbe. Eba ma la vbe obọ na, na ni gigẹ do wẹ, na fọn vbe imẹ, ẹ i te rhunmwuda ẹre. Ọ ghi ye na nian mẹ, ma ghi obọ ne uwẹ ghi ye vbọ. Okay, igho ni wa gu wẹ nian. Ẹ i te rhie rre nian. Ẹ, madam, ọ rhie ya ye, madam, ẹ, I remember pastor khin nian. Imẹ preach ne emwa ni ma mẹ kina repent, ne mẹ kina ga Osa. Okay, avbe, avbe azọbo, bu ne ọ ma mẹ vbe a zẹghẹ ne avbe aro dọ bọ, bu ne ọ ma mẹ, zẹ vbe, I vbe miẹn emwa fan, ne ọ te wu miẹn fan. Madam, ọ rhie ya ye, ne mẹ khin udo, udo wẹ ne ọ rre gha ni. Ẹ, a lele, ọ gu osun mwẹ nia, ọ gu osun mwẹ nia, mẹ, I ma he giẹn ọre rre evba. I ye dọbọ. Ha! Ẹ, rhie oregbọn ya wa rẹ. Ọ gu osun ye rrọọ. Ọ na vbe mu, ọ na mwẹ obọ. Si Bible a, igho ya gualọ. Ẹ, igho ya gualọ. In fact, ọ bu mi wa sẹsẹ Bible na sef. Madam, ẹ worry, madam. Wẹ mu, mẹ na mu Bible obọ na, wẹ mu Bible otọ, madam. Ẹ, wa mu mẹ o. Wa mu Bible ye otọ. Yere wẹ la, wẹ rẹ bi, wẹ rẹ bi ne ya wẹ na. Ẹ o, ya gualọ ma vbe nọ sẹsẹ mẹ. Ya, ẹ mọ fi ani. E wọ fi ẹ, ugbo itere ni ọ fi weri ẹ, obọ na ma na fi ẹ. Ẹ lele, ya wẹ. Ẹ o, ẹ o, dọmọ, uwẹse, wa sẹ kpẹ. Madam, lare, lare, madam. Mọ ta wẹ ghe, pastor, mọ ta bo wẹ ghe, digho re gbe awuna. Ẹ o, uwẹse, bye bye. Madam, iye pastor la, o, digho re. Wẹ na wa bo mi wa re na. Wẹ na hu mi, o ka se gbe ni ya ga, o wa lọghe mẹ na. O ke do wa se gbagbọn. Han? Avbe bi sẹ egbe vbe agbọn na. Ba vbe bẹghe ọsẹ mwẹ, ọbo ọla, ọla pastor, ọmọ igho vbọ. Ẹna mwẹ, I ya te wa kuku ba rhie imẹ ye ọbo. Ne imẹ ke zẹ ruẹ ne pastor, ne igho mẹ mẹ pastor, pastor. Ọbo na, 60,000 naira, ọ wa kpọnọ nia. Vbọ vbe ohuo na yi? Hey, 60,000. Go back to ọbo. Igho ne wa da huan. 60,000. Gbe na ya lọ bẹẹ. Ho! Kene ovbi a de sin, ẹ i ke gualọ ọmwa ne ọ gu mwẹ ya ru emwi na, I ma miẹn. Ẹ? Mẹ ọkpa jare a? Ẹ, mẹ ọkpa te jare nẹ khian? A? Ọ ma. Make I tell you wetin happen for Abule. Dey Lagos, me dey happen for Abule. I dey there with my girlfriend Kule. Cool head dey there with him boyfriend Shile. A na meet girl ne sin kaka fufe, the man ne sin khin lele sin kaka wute. I just dey wonder say this kind party, eh, everything yakpa, everything dey. Ah, Oshe, and the many girl wey dey come from Owe. Ede boy dem dey like throw away, kpa, kpa, kpa. Omo si go pay. They dey have it fun. They dey have it fun. Ede boy dem dey have it fun. They na be fun, they dey sum me on. Ka, ho la ta. Ho la jeje. Ho la ta. That's why I Hello. Sir, good morning. I say make I just let you know, I just dey come for Pa Efosa house. Wetin he tell me, say he don come look everything, come tell me say before he go start to dey work, make we first bring 50,000. Between now till next tomorrow, na him me even dey reason, so that man for quick do am. He come tell me say if he bring that 50,000, he go come observe 1 week fasting, dry fasting. Then he go come give me something, man, I say go give you. Na so he tell me, na him make me say make I just call you, make I just still give you, make I tell you wetin he tell me. So, okay. He even tell me say na him and his boys go gather do the fasting. Say na him and his boys go gather do the fasting. Okay, no wahala. Okay. Okay. Dọmọ. Avbe iwinna na smooth vbe na ghi winna pastor, igho ghe nọ, igho nọ bo nọ, nọ fi ya ni nọ kie. Igho ta. Hai, ka, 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 dọmọ sa. Amọ yo to senia. Baba. Mi na gbe jo yin. Iye. Obububu. Agbagiri. Ulila. Wọtọ nana. Ẹkpiti. Hey! Na wẹ. Mẹ nọ. Iye. Ena vbe pastor wa eri ye ki ma kede ro ade. Ah, ma fuck up, ma ye no winna ma ke la mu na. Egbo mumu ma ba ya la. Eh. Emwi ni mẹ ye, igho na, I te ya fe ya khuan, I ke khuan, I yin ruẹ, I yin ẹro ni silo yọ, ọbungbe, rhunmwuda ọna, igho na te a rre nọ, I ke vbe na ma fo ya lele na mẹ wa yọ. Ẹ, oghe, ara gbọn na kpakpa na. Vbene ọ ghi mẹ na wa ye, ọ ebe ọkpa ni wa ha kẹ ra ye. Ya do rhie ẹdẹ akua ya. Ya do rhie ẹdẹ akua ya. Pastor? Pastor. Ya wa rhie mẹ, I wa vbe owa rẹ. The only thing ni mẹ a wa o, eke na ka ya ukun vbe ashawo hotel. Ya wa ya pay ya, ya pay them off. Mẹ ma sọ wẹ, ọ ghi mẹ a pay ẹ, I sleep here. Mẹ u ya wa pay ya off, ni wa get am free from the bottle of God. And the Lord spoke unto Moses in Mount Sinai, saying, Speak unto the children of Israel, and they say unto them, Oh, Bible, Makadai, Makadai, say, Mama. Eh, Waruwa. Oh, Timmy. Eh, what is your daughter? Beba. Ije o. Abe verse na, awo yere, awo a can preach mama. Eh, okay. Oh, ya preach mama. Eh, okay. And the Lord speak unto Moses in Mount Sinai, saying, Ẹmwata. Speak unto the children of Israel, Israelites. Israelites. Makadai. Ẹmwata. Mo ke na ti we mo. Ya, mo yo we no, mo sa mo ye we igho. Ni ye yo to. You are here about 24. Oh. Verse 24. Verse. Verse. Abi mi no be verse wa. You read Bible high, Bible, Bible. Eva, eha, enẹ, isẹn. Mi. I? Ya lele adigbo ye ọkhọ mẹ. I? Nami? Ọ rẹrẹ na? Ya lele ae? Ẹmwata. Ndo pe ara gbọn na vbe go. Eya ni ke gbe na khẹ fu, eya adigbo ye ọkhọ, ọ ra gbọn. Ẹmwata. Wa cook it for me. Nami? Ọ rẹrẹ na? Ete ya preach. Ẹmwata. Ije. Ije. Eh, Osanobua wẹ sẹ o. I, ma miẹn odẹ Osa ma ẹ. Ma gbe o. Abi tọ nia. Ije. Osa aso ẹgbẹ wa, ẹ o ni wẹ, ọ gere. Iwo. Na the sign dey come o. Ẹ o. Better breeze. Ije mẹ, yari, yari o. Wẹ, a ya, nami, la mi gbe ọkọ mẹ. Ẹmwata. Wẹ. De, I ma ghi ọnu arria ni mi gbọ na sẹ vbe owa na. Na ta sin. Ije. Odosa ma gbe o. Ọ te ma gbe sokpan ọdẹ la vbe ọdẹ gbagba ke ru na ke lure. Ẹmwata. Talọ, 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 talọ. Kevbe, kevbe ma rẹn. Iri oye a te ya, sokpan na mi igho. Na me, iye mẹ la ọka, bọ mu yọ. Ya. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ah, ide wa gele ya le ba no, e pepper soup ya le ba. Won pepper soup no ga, ọkpẹ nọ ke khọn, ọkpẹ ni ke wa wẹ, ya wa le ba na ma. Na me, ọma, I kọla ka bọ mu yọ. Ẹ ti sẹ ti. Ka bọ wa mu yọ ma. Ẹ da ma ti ẹ, ẹ ma na o ya ni wata o ya sa. Eh, oge. Ti da. Eh, ya be no wata bọ. Ko mi. Ẹmwata. Ma ya. Ma ka dia nọ. Ma miẹn Odosa ma rẹn yan. Eh, ne ukpogieva. I na wẹ ne I khama ruẹ. Ma miẹn ọmwa ne ọ yo sa ye. Ẹ ru emwi dan. Ẹ gbala mọ ghẹ. Ma miẹn avbe ibiẹ liki khuo ne u mu ni. Wa si obọ vbọ, I wẹ ne u da ọmwa ne ọ yo sa ye, ẹ ru egbe ọnii. Ọgbọn gbua. Iya, ọnii vbe sẹ na tie ẹbọ yi. Ogun de tie ẹre. No. Ha? Ẹ o. Ogun ọgbọ a? Iya. Di iwe pastor mẹ ne gbe a. E wa. Ha? I ma kha wu wa. Come on, clear it. What's you are? Ma vbe sẹ na tie ẹbo yi. Ise gbogbo a. Ah, u tie ẹbo, ọmwa ne ọ yo sa ye tie ẹbo. No, no, sa ye tie ẹbo. No, no, sa ye. Ẹ mọ wo, pastor mọ ko. Wa khian wu wo, wa yi wo, wo. Mẹ iwa, mẹ iwa, mẹ iwa wa. Ẹ pastor mọ ko yo, dẹ ni akọ, ẹ mẹ ni a o. Sago agbo ẹ. Diọ. Nko. Pastor ni di na. Wa be yo na be so bobo. Abi. Mi no complete igho na mẹ. Ah. Dem na ya, dem na dem mu. Eh? Complete igho na, ma discuss ẹvẹdẹ rẹ wẹ, ahian di iga go get 10,000 rẹ ni ma. 5,000 gbe, wẹ di 5,000 mẹ ni gbe wa. Eh? Ma wẹ ri. Abẹ mu na kpa ma ya fẹfẹ, mi na vbe sẹ gbe wa. Do, pari igho nọ nẹ wa gbe igho ziẹn vbe. I ma gbe igho ziẹn, 10,000 rẹ ni ma eva. Ọ wẹ ni ma get 5,000, ẹ na de five, ẹ na de five. Ọpọ nọ igho rẹ rẹ fẹfẹ, to almost 200,000 ni ma miẹn. Ẹhẹn. Ana do a die 5,000 naira mẹ ugbẹ. Bẹ wa wo. Vbene ọ kene epa ya gha gho na, ọ ma gha vberriọ, epa I wa di 100, ọ di two, ọ di 100 naira, ọ di 100 ni ma, wẹ di 50, mẹ di 50. Eri ọ vbene ọ kene ya gha, wẹ da di 5,000, wẹ na si mẹ ya wi. At least church ma kpa, or church no ire wo na. Do you understand? Ma wa ne yan go yan wa gele pay. But ọ wa kun, Emwi ne epa do a wu na, ma de like e. A wẹ mẹ ghe. Afẹ ma rọ. Ya mi o. Ani pa mama na te ta. Then ọ wẹ gbe ye gbe igho na mẹ. Church wa pack. I wa ye kue mu ẹvbe church. Wa khian wa wẹ gbe vberriọ ni, eh? This Sunday, a wa fa wa. Wẹ a wa wẹ isun ne mẹ deba wẹ. Wẹ, wẹ do a de 5,000 naira. Wa, wa fi ẹmwẹ, wa fi ẹmwẹ wẹ church, esin nọ, esin nọ. Almost. Joy! Joy! Ye. Kọ miẹn vbe agbọn yi. Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Deghẹ ya wa ya bi ọgẹ ma gi ọghe. Iye, wa rre pasi ni ba, I na wa tila mẹ ru. I na te a ye obọ ya wẹ, I na ye obọ wẹ, ọ ma lẹ, I na wẹ ne wa do biẹ kua vbe edian. Ọghe baba na. Iye mẹ. Iye mẹ. Joy, ẹ ti wẹ ọmwa na. Iran ma o. Kọmẹni! Wọ ka lẹgbẹra, mọ lẹgbẹra. Mẹ ka mu wẹ nọ sunu, wẹ a tama wẹ, wa tẹ ni ọbẹ ma mẹ. Wọ ma. Joy, a ma kọ mẹ. Iji, iran ma mẹ sẹ na ma. A ma kọ, I na ye. I na rhie obọ na, I na wẹ gbe a rhie ebu ẹdẹ. Wọ nẹ. Agbakọnọ rẹ. Joy. Oh, Baba, shakara don endo. Oya. Me fo. Iye, Joy, iwe dan nọ ma kọnọ rẹ. Eh? Agbata. Sato. Sato, la ina kpa. Kẹun. Kẹun na kwe mu. Kẹun. Hey, madam. No. Hey. Akushe kuma me very o. Akushe kuma me very o. No. Akushe kuma we. Baby, what's no? Ẹ fẹ bẹbẹ nọ sunu. Dọ wan nọ mu ẹko nọ wo gun ya ifa. You know what? Oh, no, no, madam. Just that. Ima e wa try ni ma wa rose boyfriend and girlfriend. Igho are ne ya do mu igho young. Yes, yes. So, okay, honey, any error. She's not pregnant. Yes, you understand. Do you solve what, mama? A ma ko nu e bu gun ya ifa, you know what? Mama, mama, we rock back. What the fuck? Ya ma Yeah, ma ko me. Wa ma kọ nọ yẹn. Efe nọ, Efe, ọ ma kọ mẹ. What do you mean? Efe, ọ ma kọ mẹ. Ah, Efe, then somebody will tell me. How far? How far? I'll tell you now. We know what kind of deal. Ija, then I know I don't know. Mo mọ kọ nẹ. Ma vbe vbe ọgba so wian vbe do na ya gu ẹre. So, u ru ya gu yẹn gu, u mwẹ respect. So, ẹmẹ na ile yuku wẹ, ẹmẹ na ya gu ẹre gu. Ọ na ku yọ rẹ. So, Spirit of God na mu spirit ma ifa ku gbe, ọ na jam ikete ẹre. So, eri ya mu ku. Come, madam. Excuse. Yeah. Me, I gu ẹre gu, ma ku yọ. To the extent where na gu ẹre gu, na wa do ku yọ wẹ. Yeah. Ọ na mu ẹko nẹ. Yeah, Angel Gabriel wa spirit of direct. God. Ọ wẹ ne u mu ẹko nẹ. La rre mẹ dẹrẹ ne uwa ye na. La wo do mu igho yọ uhunmwu. Ẹgbẹe mwẹ, a kẹ do miẹn, do mu ẹko gun mwẹ. Do mu igho yọ uhunmwu. Madam, will you take your daughter and get out from here? Eh? Will you take your daughter and get out from here? Mẹ ka mu wẹ mẹ mu egbe nẹ, mẹ ya wẹ marriage. Ẹ ma ta, u ma mu egbe na mu ẹko nẹ. Mẹ wa mu ọna la, wa, ẹ te ye mẹ ku wẹ mẹ sẹ wẹ marriage. Ẹ fẹ ru gha mọ mẹ, ru gha mọ mẹ. He promise you that. Wa de mẹ, wa promise. Joy. Abeg you, wa, we get that. Ti mẹ tẹ la. U wẹ pa. U wẹ pa. Tufie. Kọ, la mwẹ emwi ne ọ wa tie uwa ba, ma miẹn e church ọdafẹn mwẹ. Ya ye uwa ka họn kẹdẹ vbe a dee. E pastor ni ne ọ wa wẹ emwi ọyunnuan. Vbe church ne ọ rre ukpo sabo hiẹn ni. Ẹhẹn, church ọdafẹn mwẹ nọ. Ma gha wẹ crusade vbe izọla nọkhua nọ de vbe ota. Ma gha rre evba. Wa sẹ owa, wa khama erha uwa vbe iye uwa, etẹn uwa, ẹdogbo ne ọ diake uwa, wa khama iran. Wẹ ne iran dee ne egbe ma rran, wa viọ iran gha dee. Ọyunnuan nọ, Osanobua ọ loo ọdafẹn mwẹ ya mu ehia egbe rran ma. Dobore ma sọn ye, ma rre. Emwi mwẹ, kọe, wa wẹ ẹse. Kọe. Wa la wa guan vbe tama emwa ni rre ẹdogbo ne uwa ye o. Okay. Ma ota, kọe, vbe ẹdẹ izọla nọkhua nọ de. Okay. Wa kọ vbe mwẹ. Kọe. Wa wẹ ẹse. Bye bye yo. Ee, a wẹ erha uwa vbe iye uwa do. Ọ ma o. Pastor Efe, Apostle Efe, come. As you can see, ẹdẹ mu nẹ. I wẹ ẹdẹ mu nẹ. Wẹ ya vbiẹ ne imẹ ya vbiẹ, ne ọ yọrre vbọ, ọ tian kpia ne egbe. This life, ne ima ye na. The next life, the other one, okay, na I don dey go. Pastor Efe, a mu ẹvbo rhiọn wẹ suspect ẹre u khin vbe obọ mwẹ. A mu ẹvbo rhiọn wẹ emwi ukọ na kọ ya bu odẹ ẹre u khin, ikhuẹ ke ma gbẹ. Ọzuọ, Ọzuọ. Uguọkhuo guan ma kue nuẹn, mẹ do guẹ guan kue mẹ, ẹne unu a gu mwẹ ghọghọ. Wẹ ọmwa ne uwẹ vbe bu de, uwẹ khian vbe do gburru yan, wẹ vbe rẹn vbene ọ vbe ya dee. Mẹ hannọ, wẹ ne uwẹ ya lovbiẹ, ne mẹ ya lovbiẹ. Edalọ ghẹ ya lovbiẹ. Ne ọ ka yọrre. Edalọ ghẹ ya lovbiẹ. Wẹ ne ọ rinmwian, u ya yọrre vbe ọ win. Okay. I rest my case. Everybody go and sleep. Hello, sister. Maybe even sef if I reach house, I'll just call you. Na Epaphras house me for dey come. E don complete 1 week when I give am that money. See, Epaphras, make e no use me play o. I just dey talk my mind now. You know say my matter e get as e be. I dey talk my mind now. Make e no use me play. I tell am say na only 3 days I give am house now. Because if I fall back, go meet Epaphras, you know, sister, this one no be the one when they say make dem come down. He tell me wetin he wan do. I give am money, give Epaphras 50,000. 1 week don complete now. Wetin I wan go collect? I don reach there. He dey tell me say, make you no use me do all those kind one, sister. No be lie, sister. Make e no use me do all those kind one. Sister, no be that one even dey pain me. The one wey dey pain me for inside, him boys, they tell me say they never go mountain come back. Wetin concern me concern mountain? Wetin concern me concern mountain? My money when I don give am, make e take work. They tell me say he wan go mountain come back. I give them 3 days. If Mohammed refuse to go to the mountain, the mountain will come to Mohammed. If they go mountain, they no go mountain o, e no concern me, sister. If I go back to that Epa, e no do wetin I say make e do. No be lie o. You know how my matter be. I dey cut chain, I dey paro. I say, okay. No wahala. I just say make I just tell you my mind because right now, now, me don dey cut chain, I don dey paro. I don already give am money. He go do wetin I tell am. No be say he go dey dispute me. I no dey like all those kind thing. Hey, come here. Come on, come on. Hey, Pablo. Hey, Pablo. Ẹrhu owa. Ah, ẹ ba ẹrhu owa. Ẹrhu owa yeye. Ya ye ra eviọ nẹ, eviọ ye otọ nẹ na wẹ, na tie wẹ, ye ra, ye ra. Ọ na wa guan egbe kpa. Kpọ wẹ gbagbe a. Ma gbe a o. I egbe 11 ninu. 11 o. A guy have a yarn in the blackmail plan. Oh, blackmail. Blackmail. Mama ka ma mẹ, ma te gbe vbe rhie ọma mẹ. Emwi ya tama okhuo, emwi ya tama okhuo. Mada wa sha ma settle ẹnẹ sha. Ma wa settle wu bọ. Afiẹn mẹ a rre evba. Ẹ, ma ta. Ma ya gualọ emwi. Afa, ya check in ma na, kẹ ma na mu bọ miẹn unu. Ah, ẹ, ma ta. Wala, wala, wa ku mẹ vbe tie a die wa, wala. Ọna ovbi a, ika. Vbene ovbi ya wẹ ni, ne ovbi ya desi. O ma de yo. Peace and love. 2 million naira, iran wa blackmail pastor yi. Iran na wini ma na miẹn igho na hẹ aside. 2 million. Igho rre rre ni 2 million. Eh? Ẹ te gbe wa wẹ ni. Emwi wa di mẹ sẹ vbọ. Akhuẹ ma hẹ suẹn program na. Eni ya fẹfẹ. Iran wẹ ne iran ya rhie na crusade. Iran wẹ ne iran wa rhie crusade ni wa. Ẹ na, e sunu. De ne ọ mu obọ zẹ, ne Osanobua na wa punish ima vberriọ na. Eh? Ọ mu obọ zẹ. Wẹ, emwi ọkpa vbe ghe vbe uwẹ, egbe Osanobua wa nọ punish ima because of ima mu eni iyẹn rria. Ma eni iyẹn ya ru emwi ne ọ ma kẹkẹ. Ọ sẹ ọnọ na ọ nọ punish ima because vbe vberriọ ni, ẹ zin egbe ne emwi dan wa sunu zẹ ma vberriọ ni. The real pastor ma khin. The real pastor ma khin, my brother. Osanobua zin egbe ne emwi dan sunu zẹ ma. The real pastor. Emwi ne pastor ma wẹ iran lu ima ba. Ọ na mu ẹko ne church member ima. Ẹ na pastor kevbe mu ẹko ne member. Wẹ, ẹ nọ ma tọ wẹ la mi ọga. Ai, lele ni. Kini iran na ru ne crusade na, iran je. But, my brother, wẹ a vbe ghẹ vberriọ ne iran vbe ya ro, iran wẹ ne ẹ gba ovbi ima, ọ te wa ye mẹ na wa ẹgbẹe vbe quick crusade na. A wa egbe dede tọ ni emwi. Praise the living God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tọmọ na nia, we have a two special crusade. Ẹ ne wa kpe ma ya ru crusade ni. Ma khian kpe vbe ẹdẹ na. Sokpan ma i te kpa. Iya ro ni le ru ni ma ke ma ne rre wa na. Ọmwa ni gbe ma ra, arrọọ ọre emwa na o, ẹ ra yin ẹre nọ o, uke nọ o, wa miẹn eke na rẹn wẹ Osanobua kele rrọọ, wẹ ovbi oyin oyin nua, ọ gele wu ye ọmwa o. Ke ke ne u rhirhi gha ye, emwi kemwi ne u rhirhi gha wẹ, ẹkọlọ ẹre uyobọ dẹ ko yi, afianma afian uyobọ du yi, wa rua uyobọ da ro yi, wa uke uyobọ do wẹ yi, I ra ru emwi ne ọ yi uwa o. Okay. Somebody hear ma. Praise the living God, Almighty God. Hallelujah. Osanobua. Ma rẹn wẹ, ma wẹ ọkhọ nẹ. Sokpan baba na nian, yo khin ma bi ma. Owẹ rre emwa, I ma rẹn nian nian, ọ rua o. Ọ ma rua o, ọ ghe obọ ya rua o. Baba na, yo nu vbe ẹtin wẹ ma nian. Mẹ kẹrẹ khama vbe ẹvbo wẹ. Yes! A gele miẹn Osanobua. Kevbe wẹ, mẹ nọ gbọnrẹn ya wẹ, u kele gie mwẹ ra dia agbọn, u kele do wẹ, wẹ sẹ ne ivbi agbọn. Osanobua nọ yan mwa. Yẹ te wẹ gu mwẹ ne I ya rhan ọmọ na o. Yẹ te wẹ gu mwẹ, ne I ya rhan ọmọ na o. Ẹ ya u brother wẹ yi. Ebo kan. Rawa! Rawa! Ẹtu, ẹtu, vbe eni Jesu, rawa. Oya vbe gha. Oya vbe gha. You can see. Follow me. Follow me. Baba, follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. You can see. He can see. He can see. Jesu, Baba. Ibe ya biẹ mwẹ wa. Uwẹse. Iji. Esọsi ni iwa ajo. Iji. Jesu. Ẹ nọ ya wa wẹsẹ. Aku ẹ niyẹn, aku ẹ ọgẹ aṣẹ. Wa gbagbe. Ọdẹ wẹ wa ya. Ọdẹ wẹ wa ya. Na. Gbagbe. Gbagbe. Tu here. Amen. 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 Bọghe. Ọgbẹmẹ polisi ma yu ya. Ọ ma winna. Ẹ zẹgbẹ gẹ igue kherhe. Ẹ siri wọ gimẹ na sunu. Wewe. Wewe. Ọtuẹ na, ọtuẹ wọrẹ rẹ. Unu kpọ yi nene ke aru tọ na na kuke. Epa, ọgọ ni wọ. Na wa ya biẹ ra ọtọ. Iye mẹ, iye mẹ hia na biẹ, iye mẹ wa biẹ. You can do it, sir. You can do it. Yes. Yes, area we may be aye. Area we may be. Yes. You can heal. Na tu wo hia. Yes. Tu wo hia. Okay. Okay, okay. Gbẹ mọ ya. Okay, in Jesus' name. Gbẹ mọ ya. Amen. Amen. Now, are you ready? Ziegbe, ziegbe. Ziegbe. Fight. Come on. Come on. Fight. Amen. Now, remember where a boy na ya, na ya bi ọ ya kuke. And I know where we need serious prayer. Yes. Serious prayer. Yes, to you. But you know when why? U mi mẹ, u ma leru mi. Wa ya fẹfẹ. Wa mi mi o. Ice cream bọda a lerunu kọ nu wa na ni. Wa ni le. Kale bọ na lu ni spirit. Wa le. Jesus' name. Amen. Wa, ẹ wa. Jesus' name. In Jesus' name, ẹ wa, ẹ wa, ẹ wa, ẹ wa, ẹ wa. Amen. Amen. Pastor. Amen. Eh? Pastor. Iran le gbe rẹ. Pastor, a wa wewo. Ọ tẹ rẹ ma ba. Wẹ. Uwẹ tẹ rẹ ma ba. A wa wẹ. Kọla. Iwe rẹ mi jẹ ẹwa. Ọna gbe mẹ sẹ. Ọna gbe mẹ sẹ. Ile ọjọ wa. Ọ fia mi. Ọ fia mi. Ọna gbe mẹ sẹ. Amukene, vbene u muke, wẹ ma ga ga ni okene ọmọ ẹvbo. Ne ọ ma rẹn ọmọ ẹvbo. Ọ wa do fa vbe okpia. Ah, vbene u fa vbe, mẹ te vbe pastor, what's wrong with you, boy, ni boy? First man, ori ma wan se nia. Ori ma wan, eh. Ma wan, eh. Ah, you know, ori ma wan, eh. Ori boy ma wan, uke danu. Uke danu. Mẹ ma ye lu, mẹ ma ye lu. Eh, guwe, guwe, mama mẹ gele wa. Ebe mama egbe mọ. Vbene imẹ je na, wa mu imẹ nẹ. Wa mu imẹ nẹ. Hẹn, a i rẹn vbene avbe boys na wẹ rhie egbe do. No, ya they side war. Eh? Wẹ ghẹ na, wẹ ma ni ma carry igho na, kẹ rọ a de wẹ ma wẹ miracle, ne iran de church ma. Ghẹ ni a. Wẹ, u da bọ ni wa, u kẹ ma ye. Vbene I gbe ẹsẹ. Ẹni ma kẹ mẹ na, wa ni a te carry cross o. Wẹ. Everybody carry your cross, ẹ wa yi na zẹ. Ọ set nẹ nia. O khamẹ nia, aye nia, o khamẹ nia. Iran ẹ o khamẹ rẹ wa ni nia. Wa yi ita na. Ita ina wẹ, there is no how ni ma khian yu hiẹn mwẹ wẹ. Mẹ ka wa ta ye, ma ka vbe a lele ẹvbo bo, the same thing. A pastor, the same thing. Okay, vbene e bu ẹre ni jeba, wẹ ghe ẹti wẹ rọ, khian sẹtin ya gba oghe. Ne ọ bu wa piọn obo, ọba faint. Awọ faint, ẹrri a wẹ mi. Awẹ gbe aran later, later. Gbe yan do mu kpari owa, a wẹ ya ta wọ. Everybody carry your cross. You tell them, you be your. Yan, yan.